Fàilte gun a' phod-chraoladh agam, Na Balaich Gàidhlig. Is mise Dòmhnall Mòr agus an-diugh bidh mi fhìn agus aoigh na seachdain a' cabadaich agus a' deasbaireachd mu chùisean Gàidhlig ann am baile mòr Dhùn Èideann. Cuiridh fàilte an toiseach, Hamish Sinclair. Dè do chor an-diugh, Hamish? Och, tha cùisean dìreach mar as àbhaist. Cuideachd còmhla rinn tha Xander. Mòran taing airson a bhith air a' phrògram, Xander. Dè an saoghal a th' ort? Saoghal math, tha mi toilichte a bhith seo an-diugh. Agus an aoigh mu dheireadh a th' againn an-diugh, Tartan Tenzin. Ciamar a tha thu an-diugh, Tartan? Tha mi gu math. Fàilte a-rithist oirbh uile. Nis, chan eil sgil bìdh air ciallachd toiseach air gleann a tha air a bhith anns an naidheachd o chionn ghoirid. Am faca sibh an naidheachd mu Anndra Ceàrr? Ò, duilich, Anndra Marr. Aidh, chunnaic mi an sgeulachd sin, abair cùis-nàire. Dè rinn e, Hamish? Uill, bha e a' gearan gun robh soidhnichean Gàidhlig oilbheumach. Anns na faclan aigesan, I find it equally offensive that all sorts of parts of Scotland, which have never been Gaelic, have never had Scots spoken, have Gaelic signs, thuirt e. Uill, tha mise a' smaoineachadh gu bheil a bheachd car oilbheumach ann. Why does Haymarket have to have Gaelic for Haymarket underneath? It's ridiculous. Am bi e a' dèanamh gach turas a bhios e a' gabhail an trèana? No am bi e a' dràibheadh leis na sùilean dùinte? Sin an rud ge-tà, chan eil daoine mothachail air cho iongantach 's a bha a' Ghàidhlig ann an iomadh àite agus tha a' Ghàidhlig san là an-diugh. Uill, chuir Anndra an ceòl air feadh na fìdhle le a bheachd, agus a-nis tha e air duilich a ràdh air X. Right, on the Gaelic business, sometimes when good friends take you kindly to one side and explain patiently why you are completely wrong, you must accept that you are completely wrong. A' bruidhinn air Gàidhlig ann an Dùn Èideann, nam bheachd-sa chan eil daoine mothachail air cho làidir 's a tha i. Tha sin gu math fìor, Dòmhnall. Ged nach eil an uiread de sgoiltean againn 's a tha Glaschu, tha sinn air a' togail ar coimhearsnachd againn fhèin. Dh'fhosgail Bun-sgoil Taobh na Pàirce ann an 2013. Tha ionad Gàidhlig againn ann an Àrd-sgoil Seumas Gilleasbaig cuideachd. Bidh sinn a' faighinn 10 cuspairean tro mheadhan na Gàidhlig. Tha am biadh gu math cuideachd. A' gluasad air ais gu dùbhlan a' phrògraim. Hamish, a bheil mi ceart a ràdh gun deach thusa mun cuairt na sgoile a' toirt air tidsearan tongue twisters fheuchainn? Chunnaic mi am video seo air na meadhanan sòisealta agus fhuair mi a chruthachadh san sgoil. Suidh Seumas sìos is seasaidh Seòras suas. Yeah! Suidh Seumas sìos. Suidh Seumas sìos is seasaidh Seòras suas. Suidh Seumas sìos. Suidh Seumas sìos is seasaidh Seòras suas. Is seasaidh Seòras suas. Suidh Seumas sìos is seasaidh Seòras suas. Suidh Seumas sìos is seasaidh Seòras suas. Suidh Seumas sìos is seasaidh Seòras suas. Lìon làn rionnach, sròn lìon leòna. Lìon làn rionnach, sròn làn leòna. Lìon làn rionnach, sròn làn leòna. Lìon làn rionnach, sròn làn leòna. Leòna. Feuch mi seo. Feuch mi. Balach beag bìodach a' bogadaich air bàrr baraille, balach beag bìodach a' bogadaich air bàrr baraille, balach beag bìodach a' bogadaich air bàrr baraille. Tapadh leat airson sin. Balach beag bìodach a' bogadaich air bàrr baraille. Balach beag bìodach a' bogadaich air bàrr baraille. Balach beag bìodach a' bogadaich air bàrr baraille. Tapadh leat airson sin. Tha Seòras na cìobair, leig seo pìtsear san uair sin. Thuit putan peitean beag à pòcaid Peigi. Thuit putan peitean beag à pòcaid Peigi. Thuit putan peitean beag à pòcaid Peigi. Tapadh. Thuit putan peitean beag à pòcaid Peigi. Thuit putan peitean beag à pòcaid Peigi. Thuit putan peitean beag à pòcaid Peigi. Tapadh leat airson sin. Thuit putan peitean beag à pòcaid Peigi. Thuit putan peitean beag à pòcaid Peigi. Thuit putan beag à pòcaid Peigi. Tapadh leat airson sin. Tapadh leibh airson a' coimhead agus chì sinn sibh an ath thuras. Tapadh leibh gu Xander, Tartan agus Hamish. Tìoraidh!